Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou, on est chez Kanal Austral, bien entendu. On est avec Rehanne aujourd'hui, ce soir, hein. Bonsoir, Jean-Claude. Koman sa va, Rehanne ? Sa va, é ou mèm ? Sa va, sa va. Si ou lé vni isi, sé pa par azar. Non. Ouais. Alor, sé parske ou la amèn momon fé la kuizine avèk nou, lot koté laba. Si. Mé ou koné, èl té vé pa tro, tro, parske èl té vé pa ke Ah, té pa bezoin fors ali, bon, ou pé fé la kuizine, hein. Sé vré, oui, bin, èl lé pasioné par sa. Èl lé pasioné par la kuizine, ouais, ouais. Ou va gouté talèr, lé bien bon. Sirtou mon tablié, i fé mon tablié. Ou va gouté talèr, lé bien bon, son manzé. Ouais, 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 nou va gouté son rougay sosis fimé. Sa mèm. Dakor. Alor, Rehanne, si ou lé la, sé pou parl de ta mizik, hein, épi apré d'in nouvoté la ki vien de sortir. Exactement. Esplik anou in ti pé. Alor, bin, déza, sé in plézir d'èt la. Mèrsi déza pou l'invitasion. É mi rapèl, ma vni la an 2024, mi kroi. Mavé fé mon promié séga, Lès amoin. Ah ouais, il y a 2 ans. Ouais. Ouais, ouais. Lès amoin, é dopi, bin, le parkour i kontinié, mé nou lé tré kontan. Il y a de l'eau qui a coulé sous les ponts entre-temps, et donc, ou la fortifié osi kan mèm in ti pé. Oui, ah oui, sé pi la mèm Rehanne ke... Beaucoup d'assurance aussi, ke ou la pri osi entre-temps, hein. Exact. Oui, apré, sé la matirité osi, é le fé de vouloir osi, si ou vé, i fo lans aou osi a in moman doné. Mé du kou, oui, voilà, é le shomin la kontinié. Ma sorti d'ot shanson, konpa, et cetera. É la, mi rovien avèk mon dernié tit, Mon Choix. Donk, Mon Choix, voilà, ki lé an difizion shé nou, hein, si ou vé alé voir, sur YouTube osi, in ti pé partou, sur tout lé platform, hein, Mon Choix, hein. Voilà. Mèrsi bien, Kanal Austral. Sé sa. Kosa la pèrmèt aou de fé se shoi-la ? Alor, sé Check Sa Record, donk sé avèk li ke mi anrozis la plipar de mé shanson, ke mi fé in ti koukou osi d'ayèr. É li la propoz amoin la shanson, le tèks, é la matshé dirèk, on va dir. É sé in mélanz, na in ti guin-guin de morisien dedan. Ah ouais. Donk, ouais, mé sé zis se mo kontan toi. É du kou, li lé métisé rényoné, morisien. D'où, d'où, voilà, hein. Mon Choix osi. Cette petite couleur-là. Sé sa. Vas-y. É apré, bin, la matshé dirèk, na pa a voir. É mi lé tré, tré kontan é tré fièr de se tit-la, an tou ka. É mi éspèr ke lé jan i èm osi. Ouais, ouais. É dedan, zot va voir le clip, bin, na in koup, Ouais, alé, esplik anou in ti pé la, hein, ladan, hein, on parle de quoi ? On parle de quelque chose de bien précis. On parle de l'amour, bien entendu, hein, mais quoi ? Quel amour ? Amour difficile, pas difficile ? Parce que faut pas oublier que c'est un love, c'est un séga love. Séga love, hein, voilà. Ouais. Bin, i vé dir, sé, l'amour, il est compliqué dans tous les cas, hein, que ce soit, j'avais un amour facile, ou ? Non, impossible, ça. Regarde amoin. Bin, atann. Voilà. Bref, bon. Mé du kou, voilà, i vé dir osi ke, ah, ou mèm, ou pé fé out shoi. Sé pa parske lé jan lé kont ou ke, voilà, i vé dir la libèrté. On est toujours maître de soi, que ce soit dans le boulot, dans la vie de tous les jours, et dans l'amour aussi, on est toujours maître de soi. Exactement. On décide, hein, de ce que va devenir son être demain, son être, c'est toi demain, tout ça. Exactement. Donc, du coup, eh ben, mon choix, voilà. Sé, mi fé mon shoi. Ou fé out shoi. É na pa pèrsone va stop amoin. É si lamour lé la, lamour lé pli for ke tout, malgré lé o, lé ba, bin, nou va kontinié avèk é nou va avansé. Mé kan, kan Check Sa. Check Sa. Check Sa. Ouais, ouais, sé morisien, sa. Donk, sé pou sa ke nou na pa tro laksan, eskiz anou. Hein ? Kan li la ékri sa, la, hein, je pense pas que c'était une biographie où toute ressemblance à des personnes existantes ou ayant existé serait de pure coïncidence, parce que c'est la vie presque de tout le monde, hein. Exactement. Ouais, ouais. É sé ladan ke li lé for, parske li raprosh in pé de mon tit Lèspoir an lamour, donk séga love. É li gingn bien fé lékritir, rakont osi listoir, malgré, kom ou di, ke, ba, tout demoun i pas par la. É apré, o studio, nou konpran anou osi fasilman. Ouais, ouais. Donk, mi pans ke sé sa osi, apré, i fé ke mi gingn fé pas lémosion osi dedan é mi apropri amoin osi la shanson. Bien sûr. É koman ou la fé pou fé la mizik an mèm tan pou k'ou puisse répéter un petit peu avec la musique ? Comment ça s'est passé ? Explique-nous un petit coup. Ben, on va dir sé o studio mèm, hein. O studio mèm, ouais, ouais. Mi pans ke nou na... Mé ou la fé kèlk zèr de studio kan mèm, alor, hein ? Zénéralman, mi sava lapré-midi. Si lé bon, lé bon. Si lé bon, i anrozis tout de suite. Tout de suite, parske li, son studio lé Sin-Zo, La Krèt laba. Ouais, ouais, mé i fo mont La Krèt la-o, hein. Donk, voilà, sa. Oh là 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 là. Nou profit osi in ti kou, fé in son, in ti koukou a Sanji, ki lé la-o, a Joanne Lavo, ki lé la-o osi, hein. Sé sa. Mé André, Saint-Joseph, voilà, sé pa solman péi Papa Bondié laba, hein. Laba osi, néna bonpé, bonpé de gran talan laba, hein. Ah oui, franchement, hein, surtout au niveau de la musique. Dans tous les cas, la musique i amenn amoin toujours loin, donc... Pourquoi avoir fait ce choix de faire ça avec Tchèksa ? Tchèksa. Hein ? Parske li na, bah, déjà, mi pans ke li komans a fé sa plas osi. Ou la koni ali koman ? Gras a Lès Amoin. Ah ouais ? É a Harmonie, donk Frédéric Harmonie. Sé li la fé rankont anou, Tchèksa, li té komans tou zis. É zordi, ben, Tchèksa, li fé avèk pa mal d'artis, Nadera, Nanaïsia. Donk, li, sé in vré talan. Donk, voilà, sé pou sa osi ke mi kontinié, parske ma komans avèk li osi, é kom li la komansé. Bien sûr, exactement, exactement, exactement. Ouais. Des chansons, pas mal, hein, on verra dans un petit instant parce qu'on va faire un petit live ensemble parce qu'on a un petit groupe qui était là. Et donc, de passage, on va les rappeler dans un petit instant pour pouvoir faire un live ensemble. Mais quand tu dis que vous avez commencé ensemble et tout ça, mais est-ce que c'est lui qui te place aussi dans des prestations ou bien sinon ça, c'est encore un autre travail, un autre métier, d'autres personnes qui font ça aussi ? C'est une bonne question. Alors, là, c'est maman et papa qui gèrent, qui managent. Ah oui, papa, oui, parske kom mi apèl aou, mi ékri Réane si mon téléfone, sé papa ki répon. Apré, avèk mon travay, la, in peti pé konpliké, donk mi éséy de géré, mi éséy de machin, mé ma poin de téléfone laba. É pi, mi préfèr pou l'instan ke sé banna ki gèr amoin. Donk, sa se pass tré, tré bien. É mi remèrsi osi mon paran tré, tré for. Mi remèrsi bien for. Mon frèr osi ki lé la, avèk ma bèl-sèr, mon neveu osi. É tout bann pèrsone ki soutien amoin d'ailleurs. Mé oui, sa sé in fors osi. É pou l'instan, sa se pass bien. Donk, nou va kontinié ziska tan ke va fé mon ti bout de shemin ziska larivé. Voilà, ouais, ouais, ziska larivé. Nou va t'antann chanter, hein, parce que causer, c'est bien, chanter, c'est mieux, hein. Oui, c'est sûr. Qui a dit ça, je sais pas, mais en tout cas, il y a une chose qui est sûre, c'est que la voix de Réane, eh ben, c'est une voix qui emporte, hein, qui emporte, et quand on entend une fois, eh ben, ça reste gravé un petit peu dans notre mémoire, et des fois, on n'a pas envie que cette mémoire-là s'en va, ça, et donc, du coup, on se retrouve avec inviter Réane, soit de son mariage, hein, soit de son baptême, hein, soit de la première communion de son maman, et tout ça. Exactement. Ouais. Et c'est pour ça aussi que les artistes sont là pour ça aussi, parce qu'il faut pas oublier que les artistes ne vivent pas d'amour et d'eau fraîche ou de chants seulement, hein, ou de CD qui n'existent plus. Exact. Ah, ça, oui. Aujourd'hui, les artistes vivent de prestations, hein, et konmsa an prestasyon, mèm si momon, papa lé la, na pa de problèm, hein. Toujours. De tout fason, banna lé kontan. A shak foi ma parti, dernièrman ma parti in landroi, ma trouv aou, papa, momon té la. Toujours, toujours la. La fors lé la mèm. Mé oui, n'hésite pas en tout cas. Voilà. Zot i pé alé sur ma page Facebook, donc Réane Louise. Et après, zot va voir aussi le compte de maman, si mi gingn pa réponn azot. N'hésite pas à contacter elle aussi. Merci. D'accord, d'accord. On va t'écouter tout de suite avec une chanson qui s'appelle comment, cette chanson-là ? Alors là, ça va être Mokraz Séga. Mokraz Séga. Et ça, c'est Kazaboua qui est derrière tout ça, qui fait un petit coucou. Ah, Joël. Oui, Joël, Kazaboua. Ah, salut, coucou, Joël. Joël Bonal. Exactement. Joël Bonal, qui est un grand combat à moi, et chauffeur de bus, ça. Oui. Ouais, chauffeur de bus. Ah, super, super gars. On se connaît depuis, je sais pas, 20 ans, ouais, au moins 20 ans. Ah oui, quasiment. Hein, ma vi ali kan li té gran, ma vi ali osi kan li té ankor gran osi. Sé tout nou dé la mèm oteur. Coucou, Joël. Exact. Coucou. Et nou néna des artistes qui sont là parce que c'est des artistes qui sont de passage et qui vont interpréter cette chanson-là avec toi. Moi, à la guitare, hein. Pour une fois, j'étais pas à la basse, mais j'étais à la guitare. Ouais. Je te remercie. Je remercie aussi les musiciens aussi en passant. D'accord. Et nou va ékout sa, alors. Lé bon, hein. Il y a Richard qui était à l'organisation de tout ça. Nous, on écoute ça et on revient après, hein. Ne pars pas, hein, parce qu'on est encore là. Oui, reste là même. Hein, reste là même. Allez, à tout de suite. On revient dans un petit instant. Sal lé tro bien dékoré, bone madam lé tout an boté. Tèm sé la joi, la gété, pou sa toultan nou lé paré. Lokazyon pou nou lé bon, pou vni nou la gingn fé la fèt. Tèm mariaz, la kominyon, si la santé kas pa la tèt. Réini la fami, invit osi bann zami. Dé troi tonton kasé lé kuis, sé konmsa nou la pti la vi. Son néna son valèr, té suiv la kadans, an ta fason, nou shant trankil, nou té gingn fé lèv lanbians. Papa, momon, i séga, de mémé, a se désid an ta, tout demoun i dans dan la joi. Nou yèm bien sa osi. Koté pou voir lé pa kroiyab, pépé la retrouv lapéti. Gout in pé tout mon kari, voir la santé gingn pou la vi. Rakont zistoir zis pou fé ri, mi fé resoud la fami. A la fason nout granpapa, gras regard ton papa, mi di pou sak i siport pa sa, ti sho i nétoiy lé fon. Aprésa tro kalkil domin, sa fé ariv a tan. Nou roul pa avèk frin, mé sa i pas isi é mintnan. Papa, momon, épi séga, pépé, mémé, azot osi dan ta. Tout demoun i pas dan la joi. Si ti oi pa, oh, té non, ti kroi pa. Papa, momon, épi séga, pépé, mémé, azot osi dan ta. Tout demoun i pas dan la joi. Si ti oi pa, oh, té non, ti kroi pa. Papa, momon, épi séga, pépé, mémé, azot osi dan ta. Tout demoun i pas dan la joi. Si ti oi pa, oh, té non, ti kroi pa. Papa, momon, épi séga, pépé, mémé, azot osi dan ta. Tout demoun i pas dan la joi. Si ti oi pa, oh, té non, ti kroi pa. Mèrsi. On est encore ici même avec Réane, hein, après cette chanson, après ce kraz séga la, ah oui, i donn pa ken la, hein. Ah oui, i fo, ah, i fo. Ouais. Sa osi séga pou dansé sa kan mèm. Ah oui. Ma fé ali konmsa, ou fé du séga love pou machin, mé la, sé du piké kan mèm, hein. Oui, ben, Kazaboua la été for la dsi. Ah ouais. Sété in séga in pé dan le stil avan ke mi té vé osi. Ouais. É avèk ma voi, éséy de ramné in ti pé in nouvèl zénérasion. Mé il a bien su égzékité. É oui, ladan i pik, le klip osi i pik. Ouais, ouais, ouais. Mé i fo de tout pou fé in moun, i fo de tout pou fé in soiré. É dan in soiré, i a dé séga k'on apèl, nou, shé nou, in séga piké. Sé pa péjoratif pou otan, sé in séga ki bouj bokou, hein, é dan lekèl on pé dansé le séga konm dan le tan lontan, kan té i bouj, kan té i trap le ti madam, té ral par isi, té ral par laba. Défoi té i voi le ti madam, té ral le mésyé osi, hein, kan mèm. Sa dan lé dé sans. Alor ke le séga love, sé osi in séga ki lé in ti pé pli langouré. Hein, é sé in séga pou drag dsi, non ? Oui, exactement. Séga piké, drag pa la dsi, hein. Non, la i dans, i tourn, i vir. Transpir, l'odèr transpirasion. Solman la, i lèv, i di dragé. I gingn pa. Ah oui, sé vré. Mé bon. Ben bon. Mé alor, nou va parl de la, parce que dans un instant, on verra ton clip, là, celui qui est sorti dernièrement, là, un clip qui a été fait par Sé Tchèk sa, toujours, é Santos osi. Ouais. Santos ki lé dèrièr osi, ke mi remèrsi osi. É voilà, sété in nouvèl éspérians. Donk, i a in package laba, kan ou parl laba, la, on te fait la musique, on te fait les textes, et on te fait le clip à la fin. Voilà le package. Exactement. Voilà, hein. Apré lé zot foi, non, mé sèl-la, si, oui. An tou ka, sé Tchèk sa ki la pri an min, é mi remèrsi bien for, an tou ka. Mais entre nous, hein. Oui. Tu as donné ton petit grain de sel dedans aussi, tu as donné ton avis aussi dedans. Oui, toujours. Toujours. Toujours, é a shak foi ke mi intèrprèt in shanson, mi va toujours déform in ti pé. Tu as changé des mots dans le texte qu'il t'a donné, tu as changé un petit peu, ou bien sinon c'était linéaire, exactement comme c'est lui qui a écrit ? Non, sété konm konm li la ékri. Ouais, parske li, li sé pozé lé mo sur lé tempo, et cetera. Et dans le clip, par exemple, tu as imposé un petit peu aussi. Oui, lé koman fèr, koman tourné. Mi remèrsi osi mé figurant osi. É ben, sé fasil de trouv lé figurant dan in klip ? Non. Non, mé sé pou sa ke mi te poz la késtion, parske tout le monde m'appelle, me demande si j'ai pas des figurants pour leur clip. Alor, si zot la bezoin, zot i vé èt figurant dan in tèl ou tèl klip, la, apèl pa moin sirtou, hein, mi réponn pa téléfone. Enfin, si, mé pa pou sa, mé na tèlman de shoz a fèr dan la zourné. Mé lé posib, i a bonpé d'artis ki shèrsh dé figuran é dé figurant pou pouvoir tourné. É oui, sété kékshoz de difisil, ah oui, o début. Sé konm alé trouv in staz pou an fin de lané, pou lékol, sa. I trouv pa, lé zantrepriz i pran pli de stazièr. Ah oui, sé sa. É ben, lé figuran osi, la pi. Fo lékspérians avan. Ben, lès amoin, par égzanp, ben, té konpliké, hein, la pèrsone la lash amoin le jour mèm. Ah ouais ? Ouais, mé an vé pa li, hein, sé du passé, mé Ah, ou fine alé in ti kozman, la. Oui, souvan, hein. Bon. Sa mèm. An mizik, mé pa grav. Erèzman, ben, ma fami lé la. Mon frèr la pu fèr le ranplasman, koi. É apré, Fano la pu réglé, fèr dé zaranzman, et cetera. Fano Design ki fezé ton klip pou Exact, dan lé klip-la. Ah ouais. É du kou, voilà, mé oui, sé trè, trè konpliké. É apré, bon, avèk le tan, pétèt k'ou va trouv in ti pé plis, ou k'ou fé konèt aou in ti pé plis. Mé parske néna pétèt dé jan, pétèt sé in métié ke toi, tu, pa in métié, mé in ti truk a koté ou tu pouré fèr. Kan mèm, mèt an plas in truk an lign ousa dé figiran i inskri pou pouvoir fèr dé klip avèk tèl ou tèl ou tèl pèrsone. Sé vré, hein. Ouais. Moin, mi fine tro vié pou fèr in zafèr konmsa. Mé non. Sa, sé, ah, pi ma pa anvi osi. Mé sé kan mèm kékshoz ki pouré marshé apré, hein. Ah oui, sé in bone idé. Parce que Ah oui, sé in bone idé. Parce que beaucoup de personnes aimeraient bien être dans un clip, sans rémunération, bien entendu, parce qu'on vient pas là pour de l'argent, on vient là que pour le bonheur d'être avec des artistes et de Exactement, de passer une bonne journée aussi. Passer une bonne journée. Puis après aussi, fait partie de la télé, fait partie de Ah oui, c'est un plus, enfin, c'est un petit plus, puisque si on aime ça, en tout cas. Voilà, voilà. Et donc, il faudrait que tout le monde fasse des trucs. C'est une bonne idée, ouais. comme ça. Ouais. Et le clip s'est passé à quel endroit, hein ? Alors, j'ai tourné dans ma ville, principalement. Le premier endroit, c'est au Port. Donc, vraiment Le Port, la Nouvelle Darse, on appelle ça comme ça. Et après, on est parti à Saint-Gilles, Roche-Noire. Et ouais, Un petit peu partout dans l'Ouest, hein ? Ouais, ouais. Roche-Noire et Le Port. Enfin, en une journée, c'était fait le choix ? En une journée, oui. À chaque fois, on essaye de booker. Apré, mi koné néna dé pèrsone, néna plis de travay osi, néna plis de shoz osi dèrièr, préparasion, et cetera. Mé pou linstan, mé klip la fé an in journé, donk sa va. Bien sûr. Et à une tenue vestimentaire, parce que là, bann i voi pa, mé la vi aou ta la, kan ou té antrinn shanté, un peu, parce que ou i èm bien, ou, bann zafèr in pé flou-flou, je sais pas, moi, là, aujourd'hui, néna pa ke kado osi li, hein, voilà, donk, mi plézant, mé bon, Mais oui. joli, hein, ouais, ouais. C'est pas voir sur le live, enfin, la vidéo de Abon. Voilà, dans la vidéo de Abon, hein, Mylien aussi a fait une vidéo là-dessus. Mais ça, la tenue vestimentaire, c'était votre choix d'être habillé comme ça pour ce clip-là ? Pour ce clip-là ? Ouais. On t'a pas imposé, quoi. Non, ben, je suis en partenariat avec un magasin aussi, dont je... Ah, tu peux le citer parce que il faut le faire, hein, parce que C'est Paris Mode, donc j'en profite pour les faire un coucou et les remercier aussi. Et depuis quelques clips, là, c'est le troisième clip ou quatrième clip qu'ils me suivent, et c'est une force aussi, hein, parce que mi néna les vêtements aussi. Et non, après, ben, mi shoizi, hein, mi ariv dan le magazin, mi shoizi mon vètman é sot si li Erèzman, nou na ankor bon moun konm la. Exactement. Une bonne société, des entreprises qui aident aussi les artistes comme ça. N'hésitez pas à aller à... Ça, il faut, Paris Mode. Il faut aussi, hein. Voilà, ben, di, ben, allez, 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 ben. Oui, néna dé zoli linz, en plus, c'est pas trop cher, donc n'hésite pas. À quel endroit il est ? Au Port. Au Port. Juste à côté de New Boy, voilà. D'accord, voilà. Descendre la ville. Voilà, lé bon, la, hein, nou fé pa tro piblisité, Non, mé sé kan tout. néna in pé d'moun, i èm les artistes, sé ki done in ti kou d'min les artistes. Lé tèlman rar zordi k'i fo lé sité. Hein ? Sé sa, mèrsi. Voilà, hein, nou, ankor, Kanal Austral. Mèrsi a ou osi. Nou sa fini avèk out klip la. Tout de suite, nou va dir mèrsi a Richard ki lété a la teknik zordi é ki nou la donn in gro kou d'min. Oui, mèrsi bokou. Ah oui, osi pou la mizik. pou le coach musical zordi, parske mèrsi bokou, Richard, sé Richard. kèlkin ki koné énormeman dan la mizik, ki a lorèy parfé é ki ariv a coacher Là, j'ai vu. trankilman, hein, trankilman, san kriyé, san mashin. La, oui, sa sé bon. Ah oui, sa sé super. Moin, mi èm bien Richard kan li fé konmsa. Ah ouais, oui. Parske li, i kri pa sur les C'est vrai, hein. qui que ce soit, hein. Et ça, voilà, c'est important aussi. C'est important, pour comprendre déjà. Voilà, hein, parske pou puis fé du live konm nou, nou fé isi, shé Kanal Austral toultan, i fo dé coach de mizik konm Richard isi. Hein, bon, Richard, atansion ta sheviy, anfin, in ti pé, hein. Et oui. Ok. En tout cas, t'as un petit remerciement à faire à des gens qui sont avec toi aujourd'hui ou des gens qui ont été avec toi hier ou après-hier, qui t'ont aidé dans la vie de tous les jours ? Oui, on va commencer par mes parents déjà. Je remercie mes parents bien fort parce que sans eux, j'aurais pas été là. Merci mon frère, ma belle-sœur, la famille Bruniquet, mon neveu, ke lé dèrièr moin osi. Mèrsi a tout lé pèrsone ki soutien amoin, ki voi amoin dan mon travay, ki remèrsi amoin, anfin, ki félisit amoin, et cetera. En tout cas, ça, c'est une force. É ti pé ti pé, mi va fé mon shemin. Mèrsi o télé de La Réunion. Mèrsi Kanal Austral pou l'invitasion ankor in foi. Un petit coucou à Thierry Arraille aussi, qui te donne un gros coup de main aussi, à Thierry, Louisiane, Lancôme. Oui, Louisiane aussi, Lancôme. hein. Mèrsi osi a Silvio osi pou se duo. Silvio Maillet qui est avec nous aussi. Exact. Ouais. É voilà, mèrsi ankor infiniman é mi èspèr ke nou va revoir anou ankor pou plin, plin de bonnes choses et pour plein de spectacles et de nouveaux titres. Merci infiniment, Kanal Austral. Merci beaucoup, Rehanne. Merci, Rehanne. On finit tout de suite avec ce clip-là qui s'appelle C'est mon choix. Mon choix. D'accord ? Merci beaucoup. Merci à vous. Bonne soirée. Merci. Nous, on se retrouve très prochainement sur Kanal Austral, comme d'habitude. Allez, à très bientôt.